ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ ܒܝܬ ܨܠܝܒܘ، ܕܐܟܝ ܐܡܝܪܐ ܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ، ܒܘܫܠܢ ܒܘܫܠܐ، ܫܒܝܩܘܚ ܐܝ ܒܘܫܠܐ ܐܟܫܐ ܪܒܐ ܫܚܢܬܐ ܝܠܗ، ܘܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܬܝܒܚ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ، ܗܩܘܝܢܐ ܒܘܓܢܐ، ܕܘܢܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܓܡܝܥܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ، ܐܕܝܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܥܡܗ، ܘܝܕܥܚ ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܢܝ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܡܝܩܪ̈ܝܬܐ ܡܢܝ ܝܢܐ، ܡܝܟܝ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܚܝܢ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ. ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܫܠܡܐ ܥܠ ܟܠܘܟܘܢ، ܘܩܒܘܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ ܓܘ website، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܘܩܒܘܠܚ ܩܬܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ ܓܘ website ܗܓܝܢ ܐܬܘܪܝܐ، ܩܕ ܓܘ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܕܘܢܝܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܕܝܐ ܩܬܢ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ، ܕܐܟܝ ܓܘܪܬܐ ܕܒܝܬܐ، ܕܐܟܝ ܡܪܐ ܕܒܝܬܐ، ܫܪܚ ܡܢܘܟܘܢ. ܚܕܟܐ ܗܩܝܡܘܢ ܒܘܬ ܓܢܘܟܘܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܫܘܠܚ ܗܘܐ ܒܘܫܠܐ، ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܩܕ ܡܢ ܩܪܨ ܝܢܐ ܐܬܝܐ ܒܒܟܝ، ܝܡܟܝ، ܣܡܪܐ. ܗܐ. ܡܢ ܩܪܨ. ܐܡ ܥܕܢܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ؟ ܒܪܝܐ ܫܢܬܐ ܕ15. ܥܕܢܐ ܕܦܠܫܐ. ܥܕܢܐ ܕܦܠܫܐ. ܗܐ. ܘܐܬܝܐ ܝܢܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ؟ ܠܐ، ܐܢܝ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܕܝ ܬܦܠܝܣ. ܗܐ. ܡܢ ܬܦܠܝܣ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܕܝ ܐܘܪܘܣܬ. ܣܒܘܢܝ، ܒܒܐ ܕܒܒܝ. ܫܡܢ̈ܐ ܡܪܝ ܠܘܢ ܚܕܐ ܓܗܐ، ܣܒܘܢܟܝ ܫܡܗ ܡܘܕܝ ܗܘܐ، ܒܒܟܝ ܫܡܗ. ܣܒܘܢܝ ܒܒܐ ܕܒܒܝ، ܫܡܗ ܣܢܕܘ ܗܘܐ. ܒܪܘܢܐ ܕܡܡܘ. ܒܝܬ ܨܠܝܒܘܣ. ܡܢ ܬܘܚܡܐ ܕܒܝܬ ܐܒܘܢ ܗܘܐ. ܒܒܝ ܫܡܗ ܦܘܠܝ ܗܘܐ. ܣܒܘܢܝ ܬܪܦܝܐ ܝܘܢ. ܐܢ ܕܝܢܐ ܦܝܫܝ ܣܚ. ܚܕ ܫܡܗ ܒܣܝ ܗܘܐ، ܗܘ ܫܢܬܐ ܕ1910 ܗܘܐ. ܐܓܡ ܗܐ، ܐܓܡ 10، ܗܐ. ܒܒܝ ܫܢܬܐ ܕ23 ܗܘܐ. ܡܡܘܢܝ. ܒܒܟܝ ܠܐܟܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ؟ ܠܐ، ܗܝ، ܓܘ ܠܢܝܢܓܪܐܕ. ܗܐ. ܐܘ ܚܠܐ ܡܡܘܢܝ ܣܬܝܦܢ، ܣܬܝܦܐ. ܗܘ ܫܢܬܐ ܕ26، 26 ܗܘܐ. ܐܘ ܙܥܘܪܐ ܫܢܬܐ ܕ28 ܗܘܐ. ܢܢܘܬܝ ܫܡܗ ܐܢܝ ܝܪܝ ܗܘܐ. ܕܕ ܒܒܝ. ܐܢܝ ܡܢ ܣܡܪܐ ܝܗܘܘ. ܡܢ ܩܪܨ. ܐܝܢܐ ܕܝܡܟܝ؟ ܕܝܡܝ، ܫܡܐ ܕܒܒܐ ܕܝܡܝ ܣܒܘܢܝ ܝܘܣܦ ܝܗܘܐ. ܒܝܬ ܝܡܘ، ܝܡܘ، ܐܢܝ ܝܡܘ ܗܘܐ. ܠܐ ܚܟܬܝ ܗܘܐ ܝܘܡܐ، ܝܡܘ، ܗܐ. ܢܢܘܬܝ ܫܡܗ ܕܘܓܡܐ ܗܘܐ. ܐܢܝ ܕܡܢܝ ܗܘܐ. ܗܐ، ܕܟܕ ܐܡܪܚ ܩܕ ܒܪܘܢܐ. ܗܐ، ܒܣܝܡܐ. ܗܐ، ܗܐ. ܢܘ، ܐܢܐ ܐܚܪܢܐ ܡܬܢܝܢ ܐܕܝܐ ܒܠܟܐ ܕܐܢܝ ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܬܘܪܟܝܬܘܢ، ܐܕܝܐ ܚܙܝ ܠܗ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ، ܝܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܐܢܝ، ܘܝܕܥܝ ܒܘܬ ܡܢܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܘܡܫܟܚܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܚܙܡܢܘܟܘܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ، ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܒܪܝܬܘܢ، ܠܐܟܐ ܓܘܪܘܣܬܘܢ؟ ܗܐ، ܠܐܟܐ ܓܘܪܘܣܚ، ܠܐܟܐ ܩܪܝܚ، ܓܘܝܪܚ. ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܘܓܘܪܐ. ܠܐܟܐ ܒܪܝܢܐ، ܠܐܟܐ ܓܘܪܘܣܢܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܓܘܪܘܣܚ، ܗܐ. ܟܡܐ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ؟ ܬܪܝ ܒܢܬ̈ܐ. ܬܪܝ ܒܢܬ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܕܘܠܗ ܠܐܟܐ ܬܪܬܐ. ܐܝܐ، ܐܝ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܐܡܝܢܐ. ܐܡܝܢܐ، ܗܝ. ܐܝ ܙܥܘܪܬܐ ܐܝܪܝܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܢܘ، ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܗܝܘܢ ܒܪܘܢܘܬܐ ܝܢܐ ܚܬܢܘܬܐ ܕܐܟܝ ܒܪܘܢܘܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܢܘܓ̈ܐ، ܗܐ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܝܢܐ؟ ܠܐ، ܬܠܬܐ ܒܢܬ̈ܐ ܝܢܐ. ܗܐ. ܬܪܝ ܝܠ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܚܡܝܠܗܘܢ. ܐܠܗܐ ܚܡܝܠܗܘܢ. ܘܡܙܝܕ ܠܗܘܢ. ܒܣܡܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ، ܒܘܬ ܒܪܙܘܓܘܟܘܢ ܠܐ ܐܡܪܘܟܘܢ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܘܢ ܚܝܢܐ ܕܡܬܐ ܝܠܗ. ܗܐ، ܐܘܢ ܚܝܢܐ ܕܡܬܐ ܝܠܗ. ܣܒܘܢܘ ܐܢܕܪܝ ܝܘܣܦ ܐܠܟܣܢܕܪܘܒ. ܗܐ. ܒܒܐ ܕܒܒܘ. ܢܢܘ ܬܘܪܚܐ. ܐܠܟܣܢܕܪ. ܐܢܝ ܡܝܟܝ ܝܢܐ؟ ܐܢܝ ܕܐܢ ܬܡܐ ܝܢܐ، ܡܢ ܣܡܐܘܬ ܝܢܐ ܟܠ. ܗܐ. ܐܢܝ ܡܢ ܕܐ ܡܬܐ ܝܢܐ. ܐܝ ܝܡܐ ܒܒܐ ܕܚܢܡܝ ܠܘܒܐ. ܗܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܠܘܒܐ، ܐܢܝ ܕܐܢ ܬܡܐ ܝܢܐ. ܘܡܝܩܪܬܐ ܠܘܒܐ ܝܠܗ ܚܢܡܝܬܘܟܘܢ؟ ܚܢܡܝ ܝܠܗ، ܗܐ. ܚܢܡܝܬܐ؟ ܐܡܝܢܐ. ܐܡܝܢܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܕܝܐ ܚܕܟܐ ܡܝܩܪܬܐ ܠܘܒܐ، ܗܩܝܡܘܢ ܒܘܬ ܓܢܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܡܝܟܝ ܝܬܘܢ؟ ܐܚܢܢ ܕܐܢ ܬܡܚ. ܩܪܝܒܝ ܡܢ ܣܡܐܘܬ. ܡܢ ܣܡܐܘܬ. ܘܒܒܟܝ ܘܝܡܟܝ؟ ܒܒܝ، ܝܡܝ، ܟܠܝ ܡܢ ܬܡܢܐ. ܒܒܝ ܒܢܝ ܩܠܝܬܐ. ܝܡ ܣܒܘܢܘ ܒܒܘ ܟܠܝ ܩܫܐ ܫܡܫܐ. ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܚܘܪܙܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܡܢ ܐܬܘܪ ܒܬ ܩܠܝܬܐ، ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܠܪܘܣܝܐ. ܗܘ ܒܪܘܢܐ ܕܐܚܘܢܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܢܘܓܕ ܡܡܘ. ܢܘܓܕ ܡܡܘ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܚܢܢ ܡܢܘܟ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ، ܚܕ ܫܥܪܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ، ܒܪܝܟܐ ܐܢܫܐ ܝܠܗ، ܘܡܚܙܚ ܠܗ ܚܘܪܙܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܚܙܡܘܟܘܢ ܡܢܘ ܗܡܙܡܚ. ܟܐ ܗܡܙܡܚ ܡܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܪܒܐ ܚܕܝ ܠܝ ܩܕ ܝܕܥ ܠܝ ܚܙܡܢ̈ܐ ܝܬܘܢ. ܚܕܟܐ ܒܘܬ ܓܢܘܟܘܢ ܗܩܝܡܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܐܕܝܐ ܐܝܟܐ ܒܚܝܐ ܝܬܘܢ؟ ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܕܒܪܝܬܐ ܝܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐ ܡܬܐ. ܓܘ ܐܘܪܡܝ. ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܝܡܝ ܐܪܡܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܪܡܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܒܒܝ ܣܘܪܝܐ ܝܠܗ. ܐܚܢܢ ܓܘܪܘܣܠܢ، ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܐ ܕܫܬܐ ܝܡܢ ܐܪܡܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܗܡܙܡܐ ܗܘܐ ܨܦܝܝ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܕܫܐ ܠܐ ܚܠܛܐ ܗܘܐ، ܒܒܝ ܐܝܟܝ ܚܠܛ ܗܘܐ، ܐܝ ܠܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܐܘܦ ܢܢܐ ܕܝܝ ܐܪܡܢܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܐܝ ܡܢ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܟܐ ܗܡܙܡܐ ܗܘܐ، ܘܠܐ ܚܠܛܐ ܗܘܐ، ܐܝ ܗܕܐ ܐܬܝܬܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܟܐ ܡܦܠܚܐ ܗܘܐ، ܩܕ ܣܘܪ̈ܝܐ ܐܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܠܐ ܡܦܠܚܝ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܢܢܝ ܡܦܠܘܚܐ ܝܗܘܐ. ܘܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܕܥܝ ܗܘܐ ܩܕ ܐܝ ܐܪܡܢܝܬܐ ܝܠܗ. ܕܝܢ ܕܐ ܝܘܡܬܐ ܐܢ ܒܝܩܪܐ ܝܘܢ ܝܗܘܐ. ܒܝܩܪܐ ܝܘܬ ܒܒܒܝ. ܐܢܝ ܒܕܐܗܐ ܫܘܠ ܕܐܝܪܢܐ ܝܗܘܐ ܐܗܐ ܗܕܟܐ. ܐܢܐ ܕܝܪܘܣ ܠܝ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܐ. ܘܐܕܝܐ ܐܚܬܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ ܒܚܝܐ؟ ܠܐ، ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܓܘܪܝ ܓܘ ܡܝܪܟܘ. ܬܡܐ ܝܬܘܢ. ܬܡܐ ܕܐ، ܬܡܐ ܬܠܬܐ ܝܠ̈ܐ ܣܘܪ̈ܐ، ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܚܕܐ ܒܪܝܬܐ. ܬܫܥܐ ܢܘܓܕܝ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܗܘܢ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܝܠ̈ܐ. ܐܝ ܐܪܒܥܐ ܢܪܓܬܝ. ܐܕܝܐ ܟܡܐ، ܐܪܒܥܐ، ܟܡܐ ܝܠܘܢܢ، ܐܡܝܢܐ؟ ܬܠܬܐ ܝܠܘܢܢ، ܐܫܬܐ ܒܢܬ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܗܘܢ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܝܠ̈ܐ، ܒܣܡܬܐ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ ܡܝܩܪܬܐ ܠܘܒܐ. ܐܕܝܐ ܝܗܒܚ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܝܩܪܬܐ ܩܕ ܬܦܬ ܠܗ ܡܢ ܕܐܗܐ ܓܒܐ، ܘܫܡܗ ܝܠܗ ܓܢܗ ܡܚ ܫܡܐ ܕܝܝ. ܚܕܟܐ ܐܚܬܘܢ ܡܕܥܝ ܠܗ ܓܢܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܡܢܝ ܝܬܘܢ؟ ܐܚܢܢ ܬܘܪܫܐ ܐܪܒܥ ܟܠܝܚܐ، ܗܝܡ ܢܢܢ ܣܒܢ ܡܢ ܣܡܐܘܬ، ܫܢܬܐ ܕ15، ܒܚܪܬܐ ܙܝܠܢ ܠܡܣܩܘܒ، ܡܡܐ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܣܩܘܒ ܢܝ، ܒܚܪܬܐ ܡܢ ܡܣܩܘܒ ܐܢܝ ܗܝܡ ܠܐܟܐ ܝܢܐ ܒܘܠܐ ܐܘܟܪܐ، ܩܐ ܟܠ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܗܝ ܐܚܢܢ ܡܢ ܣܡܐܘܬ ܓܡܝܥ ܠܐܟܐ. ܐܝ ܗܝܢ ܠܐܟܐ ܐܚܢܢ ܒܚܪܬܐ ܦܩܬܐ ܝܠܗ ܦܦܐ، ܕܒܝܪܢ ܩܘܕܠ، ܐܚܢܢ ܒܪܝܚܐ ܠܐܟܐ ܐܪܒܥܐ ܚܕ ܒܚܐ. ܐܚܢܢ ܒܚܪܬܐ ܕܒܝܪܢ، ܐܢܐ ܕܒܝܪܬܐ ܝܘܢ ܒܐܘܟܪܝܢܐ، 60، ܐܟܝ، 60، ܐܟܝ، ܗܐ. ܒܚܪܬܐ ܐܢ 15 ܫܢ̈ܐ ܕܝܚ ܗܝܝ ܠܐܟܐ ܐܘܪܡܝܐ ܡܢ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܠܐܟܐ ܚܕ ܢܒܓܝ ܒܪܝܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܐܘܟܪܝܢܐ، ܒܪܘܢܝ، ܘܚܕ ܢܒܓܝ ܒܪܝܐ ܝܗܘܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝܐ. ܟܡܐ ܝܠ̈ܐ ܒܢ̈ܬܐ ܠܗ؟ ܚܕ ܒܪܘܢܐ ܐܝܬܠܝ، ܚܕܐ ܟܠܬܐ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܬܪܝ ܢܒܓ̈ܐ ܐܝܬܠܝ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܕܝܘܟܘܢ، ܕܝܝ ܓܘܢܩ̈ܐ، ܚܕ ܓܘ ܐܣܟܪܝ ܠܐܝܐ ܬܪܝ ܫܒ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܕܐܟܝ ܕܙܝܠܗ ܐܣܟܪ ܕܝܝ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܢ ܗܕܟܐ ܒܝܠܗ ܚܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܕܝܐ ܐܚܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܚܝܝܬܘܢ ܓܘ ܡܬܐ، ܡܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܟܠܗ ܥܕܬܐ، ܠܫܢܐ، ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܟܠܗ ܦܘܠܟܠܘܪ، ܚܘܡܝܘܬܘܢ. ܚܕܟܐ ܗܟܝܡܘܢ ܡܘ ܡܨܝܬܘܢ ܗܟܝܬܘܢ، ܡܘ ܓܘ ܒܝܬܐ ܘܝܘܟܘܢ ܠܗ، ܬܢܘܝܪܐ ܘܝܘܟܘܢ ܠܗ، ܓܪܘܣܬܐ ܘܝܘܟܘܢ ܠܗ. ܚܕܟܐ ܗܟܝܡܘܢ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܥܬܝܩ̈ܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܒܒܝ ܬܢܘܪܐ ܝܗܘܐ. ܟܠ ܫܒܒ̈ܐ ܟܐ ܓܡܥܝ ܗܘܘ، ܦܝܝ ܗܘܘ ܬܡܐ ܠܚܡܐ. ܠܚܡܐ. ܐܚܬܘܢ ܦܝܬܘܢ؟ ܗܐ، ܗܕܐ ܝܢܐ ܦܝܬܐ. ܐܝܬ ܨܘܪܬܐ ܒܢܐ ܡܢ ܕܝܐ. ܘܟܐ ܗܕܟܐ ܒܪܕܠܝ. ܗܐ. ܒܪܕܠܐ ܦܠܢܐ ܓܘ ܬܢܘܪܐ. ܐܝ ܨܘܪܬܐ ܗܘܐ ܠܐ ܗܘܐ ܡܨܐ. ܟܠ ܓܗܐ ܠܗ ܓܘ ܦܘܠܚܢܐ ܝܠܗ. ܗܐ. ܐܝ، ܕܒܩܐ ܗܕܟܐ ܒܪܕܠܝ. ܡܨܠܘܝܐ ܚܒܪ. ܠܐ، ܐܗܐ ܩܛܢܐ ܡܚܝܡܐ ܝܠܗ ܚܕܝܐ ܒܬܢܘܪܐ. ܦܝܚ ܗܘܐ، ܐܕܝܐ ܐܪܚܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܓܪܣܚ ܗܘܐ، ܒܫܠܚ ܗܘܐ ܓܘܪܓܘܪ، ܓܘܪܓܘܪ، ܦܪܕܐ، ܚܛ̈ܐ ܫܘܬܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܚܪܬܐ ܦܪܕܢܚ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܚܫܘܬܐ. ܕܪܕܪܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܓܪܣܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܬܕܚ ܗܘܐ. ܐܝ ܦܠܘܐ، ܐܝ ܕܘܡܝ، ܟܠ. ܐܚܪܢܐ ܡܘ ܒܣܝܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܘܫܠܝܬܘܢ ܐܝ ܥܕܢܐ؟ ܥܕܢܐ، ܩܠܝܐ، ܥܕܢܐ ܡܢ ܟܘܪ ܕܝܟܝ ܕܐܢܝ ܠܐ ܒܣܝܡܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܣܝܡܐ ܒܕܘܣ. ܚܕ ܩܠܝܐ ܕܒܕܝ ܗܘܐ، ܓܘܒܬܐ ܕܒܩܝ ܗܘܐ، ܚܡܨܐ ܡܚܡܨܝ ܗܘܐ، ܓܓܝܟ ܕܒܩܝ ܗܘܐ، ܐܝ ܛܡܪܝ ܗܘܐ، ܐܝ ܗܕܟܐ، ܠܐ ܓܓܝܟ ܠܐ ܓܘܒܬܐ، ܒܪ ܣܛܘܠ ܠܐ ܝܬܒܝ ܗܘܐ، ܟܐܝ ܠܐ ܫܬܝ ܗܘܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܟܝ ܘܬܪܝ ܬܒܕܝ ܠܗ، ܐܝܠܗ ܚܕ ܘܓܐܢܐ، ܘܓܐ ܣܘܪܕܝܢ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܩܠܝܐ ܘܠܐ ܝܢܐ ܒܕܐ، ܓܓܝܟ، ܓܘܒܬܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܒܕܐ ܝܢܐ. ܕܘܣ. ܕܐܟܝ ܡܥܒܘܪܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܗܝ ܟܘܬܪܐ ܦܠܚܢܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܚܪܬܐ ܒܪܫ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܘ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ، ܒܙܡܪܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܙܘܪܢܟܝ̈ܐ، ܕܒܠܟܝ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܡܥܒܘܪܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܠܘܠܢ̈ܐ؟ ܚܠܘܠܢ̈ܐ ܕܐܟܝ ܡܥܒܘܪܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܩܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܚܒܪܚ ܠܢ، ܒܪܫ ܗܘܐ ܝܢܐ ܨܦܝܝ ܡܥܒܘܪܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܣܘܕܢ̈ܐ ܟܐ ܬܝܒܝ ܗܘܘ، ܟܡܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܙܡܪܝ ܗܘܘ، ܐܕܝܐ ܓܘ ܚܠܘܠܢ̈ܐ ܟܠ ܡܘܢܫܝܐ ܠܐ ܝܘܚ. ܚܠܘܠܢ̈ܐ ܡܥܒܪܐ ܝܘܚ. ܩܡܬܐ ܝܐ ܚܕ ܣܦܪܬܐ ܡܪܡܝ ܗܘܘ ܕܝ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܚܠܝ ܗܘܐ ܠܗ ܣܬܩܢ. ܡܘܕܝ ܙܡܪܬܐ ܙܡܪ ܗܘܐ؟ ܝܡܝ، ܙܡܪܬܐ. ܣܡܥܝ، ܐܢܝ ܐܚܬܘܟܘܢ ܡܘ ܡܨܝܬܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܡܪܝܬܘܢ؟ ܟܠ ܟܠܘܢܝܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܗܝ ܡܘܠܐ ܫܬܐ ܠܗ، ܣܦܪܬܐ ܠܗ، ܒܙܡܪ̈ܝܬܐ. ܥܕܢܐ ܕܡܠܒܫܬܐ ܕܟܠܘ. ܐܝ، ܟܠ، ܐܝ ܙܡܪܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܣܦ ܓܪܓ ܙܡܪܝ ܗܘܐ. ܟܠ ܚܠܘܠܢ̈ܐ، ܟܠ ܡܘܕܝ ܙܡܪܝ ܗܘܐ، ܚܕ ܕܢܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ. ܡܨܝܬܘܢ ܬܚܪܝܬܘܢ ܚܕ ܙܡܪܬܐ؟ ܚܕܟܐ ܝܘܡ، ܚܕܟܐ ܒܝܕ. ܟܘܬ ܚܕ، ܚܕ ܗܡܙܡܢ ܬܚܪܝܬܘܢ ܬܘܝܐ ܙܡܪܬܐ. ܗܕܝܐ ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܙܡܪ̈ܐ ܠܝ ܝܢܐ، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܕ ܘܡܐ. ܐܚܬܘܢ ܙܡܘܪܘܢ ܘܐܚܢܢ ܩܐ ܟܠ ܕܘܢܝܐ ܡܚܙܚ ܠܗ. ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܥܕܢܐ ܕܚܠܘܠܐ، ܥܕܢܐ ܕܡܠܒܫܬܐ ܕܟܠܘ، ܗܠ ܐܕܝܐ ܒܙܡܪܐ ܝܢܐ. ܒܘܬ ܢܒܝ ܟܐ ܡܘܕܒܠܢ ܐܚܢܢ ܬܠܬܐ ܓܢܐ ܒܙܡܪܐ. ܐܕܝܐ ܐܚܬܘܢ ܬܠܬܐ ܙܡܘܪ̈ܐ. ܢܝܢܐ، ܢܝܢܐ ܚܕ ܙܡܪܬܐ. ܘܡܝܩܪܬܐ ܢܝܢܐ ܒܗܝܪܐ ܠܘܟܘܢ. ܗܝܚ ܗܘܐ. ܩܘܦܐ، ܩܘܦܐ، ܬܘܡܐ. ܢܢܐ ܫܪܝ. ܗܝܚ ܗܘܐ ܩܘܦܐ، ܩܘܦܐ، ܗܝܚ ܗܘܐ ܩܘܦܐ، ܩܘܦܐ. ܩܡ ܬܪܝ ܩܡ ܕܠܘܦܐ، ܩܡ ܬܪܝ ܩܡ ܕܠܘܦܐ. ܠܐ ܚܒܢܐ ܫܕ ܡܢ ܚܘܦܐ، ܠܐ ܚܒܢܐ ܫܕ ܡܢ ܚܘܦܐ. ܒܣ. ܒܣ ܡܓܕ. ܐܚܪܢܐ ܡܘܕܝ ܙܡܪܬܐ ܐܝܬ ܠܘܟܘܢ ܣܘܕܢ̈ܐ؟ ܐܝ، ܬܘܝܐ ܗܘܐ ܡܡܐ. ܣܚ ܚܬܪܝ ܗܕܟ ܬܠܬܐ ܙܡܪܐ، ܗܕܟ ܙܡܪܐ، ܐܚܢܢ ܠܘܒܐ ܝܠܗ ܙܡܪܐ ܣܦܪܕܝ. Вот эту песню. Какую? Свадебную? Ты хорошо её поёшь. Один куплет. Один куплет, хорошо. ܓܪܢ. ܐܝܡܢ ܕܐܬܝܬܝܢ ܫܠܡܐ ܕܪܝܬܝܢ ܓܪܢܝ ܓܪܢ. ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܐܚܪܢܐ ܚܕ ܣܘܕܢܐ ܙܡܪܝܬܐ، ܕܡܓܕ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܙܡܪܐ ܝܬܘܢ، ܒܬ ܫܡܥܚ ܠܙܡܪܝܬܘܟܘܢ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܐܢܐ ܪܒܐ ܒܢܘܢ ܕܝܪܝ، ܣܙܝ ܡܠܚ ܡܢܐ ܗܡܫܐ ܙܡܝܪܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܐܢܐ ܪܒܐ ܒܢܘܢ ܕܝܪܝ، ܣܙܝ ܡܠܚ ܡܢܐ ܗܡܫܐ ܙܡܝܪܐ. ܩܘܡܬܐ ܟܡܐ ܠܚܘܡܬܐ ܙܠܬܐ ܓܝܪܢܝ، ܦܝܫ ܠܝ ܐܫܩ ܐܠܗ ܡܪܐ ܒܣܝܘܕ ܪܗܢܐ. ܐܝܬܘܢ. ܐܢܝ ܡܘܫ. ܡܢܝ ܡܘܠܦܐ ܠܗ ܙܡܪܝܬܐ ܩܬܘܟܘܢ؟ ܘܐ ܡܢ ܕܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܘܪܐ ܕܝܢܐ ܡܢ ܠܦܘܡܐ ܠܦܘܡܐ ܠܦܝܠܢ ܚܝܪܝܢ. ܘܚܘܡܝܬܘܢ ܗܠ ܐܕܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܐܚܬܘܢ ܕܓܪ ܡܠܦܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܩܕ ܦܝܫܝ ܐܢܝ ܙܡܪܝܬܐ. ܒܟܬܒܐ ܚܢܝ، ܐܝ، ܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܠܫܢܐ. ܟܬܒܘܢ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܙܡܪܝܬܐ ܓܢ ܠܐ ܬܠܩܝ. ܐܢܐ ܝܡܝ читаю две пьесы. Илья Георгиевич Георгизов ܒܟܬܒܐ ܝܗܘܐ. Репетиция, всё. ܟܡܐ ܐܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܕܪܡܐ ܓܘ. ܕܪܡܐ، ܐܝ، ܐܝ، ܐܝ. ܐܫܘ ܫܝܕܢܐ. ܐܫܘ ܫܝܕܢܐ، ܣܝܥܬ ܢܘܒܐ، ܡܡܐ ܕܝܝ ܟܐ ܙܡܪܐ ܗܘܐ. ܘܝܢ ܐܚܢܢ ܠܐ ܟܠ ܝܘܡܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ. ܐܢܝ ܠܙܡ ܠܗ ܟܬܒܐ؟ ܝܘ ܒܣ ܗܘܐ ܗܘܐ. ܐܝ. Да. ܪܒܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܪܐ ܟܘ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܣܘܪܝ ܠܢ ܙܡܪܐ، не видели, может, навчил. ܐܚܬܘܢ ܟܬܒܘܢ ܠܗܘܢ ܩܕ ܐܢܝ ܙܡܪܝܬܐ ܠܐ ܬܠܩܝ، ܦܝܫܝ ܙܡܪܐ ܒܬ ܗܘܝ. ܗܕܟܐ ܬܠܩ، ܝܐ ܕܒܕ. ܝܘܒܝ ܠܗ ܟܐ ܚܝܐ ܠܗ ܒܙܡܪܐ ܗܘܐ، ܩܡ ܬܠܩ ܠܗ. ܗܕܝܐ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܙܡܪܝܬܐ ܚܕܟܡܐ ܟܬܝܒܐ، ܚܡܬܝ ܟܐ ܙܡܪܐ ܡܪܝܡ ܐܠܟܣܢܕܪܐ، ܐܝ ܕܐ ܙܡܪܐ ܗܘܐ، ܚܠܘܠܐ ܕܒܪܬܐ ܝܡܝܢܐ، ܐܢܝ ܒܙܡܪܐ ܗܘܐ، ܡܪܝܐ ܗܘܐ уже ܣܒܐ ܗܘܐ ܗܝ، ܒܙܡܪܐ ܗܘܐ. ܐܚܬܘܢ ܟܬܒܘܢ ܠܗܘܢ، ܠܙܡ ܠܗ ܒܕ ܟܘܦܝ ܐܢܝ ܙܡܪܝܬܐ، ܐܢܝ ܕܪܡܐ ܐܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܣܠܘܟܘܢ. ܠܝܬ، ܠܝܬ ܠܝ ܒܒܝܢܐ. ܐܝ. ܐܢܝ ܠܙܡ ܓܪܓ ܠܗܘܢ ܝܗܒܢ ܟܦܪ ܡܘܢ ܕܠܝܢܓܪܕ، ܡܘܫܚܪܢ ܐܒܐ ܩܝܬ ܣܝܕܝ. ܠܐܟܐ ܓܘ ܚܘܒܐ. ܐܝ. ܠܐ ܡܘܫܚܪܢ، ܗܕܝܐ ܟܐ ܡܘܫܚܪܢ ܡܪܐ ܕܐܗܐ ܐܢܐ ܕܒܕܢ ܝܢܐ ܓܘ ܐܝܢܬܪܢܝܬ. ܟܘ ܒܝܕܝܘ ܓܘ ܐܝܢܬܪܢܝܬ ܩܠܘ ܪܘܦܝ ܠܐܟܐ ܟܣ ܐܚܘܢܝ. ܐܒܪܗܡ ܟܐ. ܐܒܪܗܡ. ܐܒܪܗܡ. ܐܝ، ܢܐ، ܫܠܡܐ. ܐܡܘ ܫܠܡܐ، ܐܡܘ ܫܠܡܐ. ܩܬܢܝ ܫܠܡܐ، ܠܐ؟ ܫܠܡܐ. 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 ܐܝܟܐ ܝܬ ܒܒܐ؟ ܐܝܟܐ ܝܬ؟ ܟܣ ܢܢܝ ܪܝܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܙܡܝܪܘܟܘܢ، ܩܕ ܓܘ ܚܘܠܡܢܐ ܗܡܫܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܝܕܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܕܝܢܐ ܒܒܐ ܘܣܒܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܒܙܘܪܢܐ ܘܕܘܘܠܐ، ܒܟܠܗ ܕܬܐ. ܡܘܕܝ ܫܪܐ ܥܒܝܕܘܟܘܢ ܠܐܟܐ، ܡܘܕܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܪܝܟܐ، ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܝܐ، ܕܐܟܝ ܕܒܝܩܐ ܝܬܘܢ ܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ؟ ܠܐ، ܠܐܟܐ ܐܝܬ، ܢܢܢ ܟܐ ܬܘܕܝ ܗܘܐ، ܢܢܝ، ܢܢ ܓܢܐ، ܗܐ. ܩܬܝ ܐܝܬ ܙܐ ܗܘܐ ܬܪܥܐ، ܓܘܝ ܗܘܐ ܩܡ ܚܡܫ ܚܕ ܟܘܡ. ܩܕܡ ܝܘܡܐ. ܗܐ، ܩܕܡ ܝܘܡܐ، ܗܐ. ܐܝ، ܡܢܝ ܕܒܕܚ ܝܗܘܐ؟ ܫܪܬ ܡܪܝ ܙܝܥܐ، ܗܐ. 14 ܒܝܪܚܐ ܕܐܫܬܐ. ܗܐ، ܗܐ. ܝܪܚܐ ܕܐܫܬܐ. ܫܪܬ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܘܛܒܚ 28 ܒܝܪܚܐ ܝܬ ܕܒܕܚ ܗܘܐ. ܣܬܘܐ ܥܒܕܚ ܫܪܬ ܡܪܝ ܙܝܥܐ، ܩܪܘܒܐ ܦܪܡܚ، ܐܝ ܒܝܬܐ، ܒܝܬܐ، ܦܠܘܚ. ܥܠ ܕܐܢ 14 ܒܝܪܚܐ، 28 ܒܝܪܚܐ، ܡܪܬܘܚܐ ܒܫܠܚ. ܩܡܝܐ ܟܐ ܬܘܕܝ ܗܘܐ ܓܘ ܕܪܬܐ ܕܣܒܘܢܐ ܕܓܒܪ ܐܢܕܪܝܘܣ. ܒܪܚܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܒܓ ܫܡܗ، ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܕܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܓ، ܗܕܟܐ، ܡܪܝ ܣܝܡܝܘܢܘܒܢܐ. ܗܐ. ܒܪܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐ ܚܕ ܒܝܬܐ ܥܒܕܐ ܗܘܐ ܗܕܟܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕ ܚܠܬܝ ܥܒܕܐ ܗܘܐ. ܐܚܢܢ ܝܘܡܐ ܕܦܣܬܝܒܠ ܚܘܒܐ، ܝܪܚܐ ܕܚܡܫܐ ܟܕ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ، ܡܪܬܘܚܐ ܒܘܫܠܠܗ ܬܡܐ، ܫܩܝܠܐ ܝܘܚ ܦܝܠܡ ܡܘܬܘܚ ܓܘ ܣܝܬ ܕܝܢ ܚܙܝܘ، ܗܐ، ܕܐܟܝ ܒܘܫܠܠܗܘܢ ܡܪܬܘܚܐ، ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܡܪܬܘܚܐ ܒܘܫܠܠܗ، ܡܪܬܘܚܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܫܪܡܐ. ܐܢܐ ܕܘܟܪܢܢܐ. ܚܡܘܢܐ، ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܐ ܡܬܐ، ܟܠ ܣܘܪܝܐ، ܦܪܦܘܠܐ ܚܕ ܒܝܠܐ ܩܕ ܟܠ ܣܘܪܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܕܘܬܐ، ܓܘ ܟܠ ܕܘܢܝܐ، ܐܠܗܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܚܝܠܗ. ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܐܗܐ ܢܘܪܐ ܕܝܠܗ ܫܪܝܐ ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܥܝܪܩ، ܠܒܢܢ، ܬܘܪܟܝܐ، ܐܘܟܪܝܢܐ، ܡܟܡܝ ܠܗ، ܠܐ ܩܛܠܝ ܥܒܕܐ، ܠܐ ܩܛܠܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܨܝܡܐ ܝܘܚ ܐܫܝܬܐ، ܨܝܡܐ ܝܘܚ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܥܘܒܐ ܩܐ ܣܘܪܝܐ ܟܠ ܕܘܢܝܐ. ܐܠܗܐ ܩܠܘܟܘܢ ܫܡܥ ܠܗ، ܐܠܗܐ ܩܒܠ ܠܗ ܒܥܘܬܘܟܘܢ. ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܬܢ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܒܥܝܬܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܬܢܝܬܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܡܘܕܝ ܓܘ ܠܒܘܟܘܢ، ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܡܘܕܝ ܒܥܝܬܘܢ ܬܢܝܬܘܢ، ܦܪܕܘܢ. ܡܘܕܝ ܒܥܝܚ ܬܢܚ، ܒܥܝܚ ܢܝܚ ܕܐ ܨܦܝܘܬܐ، ܚܘܒܐ، ܐܠܗܐ ܬܝܗ ܗܢܕܐ ܕܟܠ ܟܪܣܛܝܢ، ܐܠܗܐ ܚܕ ܟܡܝܐ ܕܪ ܒܘܕ ܢܘܪܐ ܡܘܟܡܠ ܦܝ ܟܪܝܐ ܒܘܕ ܐܝܐ ܕܘܢܝܐ. ܐܚܢܢ ܒܠܝܠܐ ܒܝܘܡܐ ܨܠܘܝܐ ܝܘܚ، ܨܠܘܝܐ ܒܕܢ ܟܪܣܛܝܢ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܠ ܣܘܪܝܐ ܬܡܐ ܚܢܝ. ܐܠܗܐ ܬܝܗ ܗܢܕܐ ܕܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܦܪܩ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܟܠ ܩܛܠܐ ܘܒܠܐ، ܐܠܗܐ ܚܕ ܟܡܝܐ ܕܪ ܒܘܕ ܢܘܪܐ ܡܘܟܡܠ ܠܗ. ܚܢܐ ܒܥܝܚ ܢܝܚ ܚܘܒܐ ܘܨܦܝܘܬܐ، ܠܒܢ ܚܕܟܐ ܚܕܐ ܩܕ ܬܡܐ ܚܢܝ، ܐܘܦ ܬܡܐ ܕܣܘܪܝܐ ܕܝܢܐ ܬܡܐ ܚܢܝ، ܗܕܝܐ ܐܠܗܐ ܦܪܩ ܠܗ ܡܢ ܟܠ ܩܛܠܐ ܘܒܠܐ. ܐܠܗܐ ܩܠܘܟܘܢ ܫܡܥ ܠܗ. ܢܕܪܬ ܐܠܗܐ، ܢܕܪܬ ܚܝܠܐ. ܐܠܗܐ ܩܠܘܟܘܢ ܫܡܥ ܠܗ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܠܟܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܙܡܢ̈ܐ ܓܘ ܒܕܪ، ܓܘ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܩܕ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܒܙܐ، ܒܥܝܬܘܢ ܡܫܟܚܝܬܘܢ ܠܗܘܢ، ܐܢ ܐܝܬ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܨܝܬܘܢ ܫܡܢ̈ܐ ܬܢܝܬܘܢ ܠܗܘܢ، ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܫܡܥܝ ܩܬܘܟܘܢ ܘܒܠܟܐ ܕܐܢ ܚܙܡܢܘܟܘܢ ܒܬ ܡܫܟܚܝ. ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܗܕܟܐ؟ ܐܝܬܠܢ ܚܙܡܢ̈ܐ؟ ܐܚܘܢܐ ܕܕܐܝ، ܐܚܘܢܐ ܕܕܐܗܐ ܙܢܝܐ، ܗܐ. ܫܡܗ ܐܝܫܥܝܐ ܝܗܘܐ، ܗܐ. ܕܘܓܡܐ ܕܗܘ ܝܗܘܐ. ܙܢ، ܐܬܢ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܒܘܬ ܕܐܬܐ ܚܝܐ، ܕܐ ܐܬܢ ܗܝܟ ܠܗ. ܠܐ، ܝܐ. ܢܢܘܬܝ ܕܘܓܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܓܒܪܐ، ܡܢ ܕܗܘ ܓܒܪܐ ܩܡܐ، ܒܪܘܢܐ ܐܝܫܥܝܐ. ܠܐ ܝܢܐ ܥܒܝܕܐ، ܩܛܝܠܐ ܗܘܐ ܓܒܪܐ، ܡܝܬܐ ܗܘܐ ܓܒܪܐ. ܚܡܝܢܐ ܡܢ ܒܝܗ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܘܪܩܐ. ܫܒܝܩܐ ܗܘܐ ܓܘ ܒܝܗ، ܗܐ. ܡܪܐ ܗܕܟܐ ܟܝܠܘ ܡܢ ܒܝܗ ܠܐ ܟܐ ܦܘܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܥܒܝܪܗ ܗܘܐ ܩܐ ܕܐܬܐ ܩܐ ܣܒܘܢܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗ ܗܘܐ. ܣܒܘܢܐ ܝܗܒܣܐ ܕܗܘܐ ܫܡܗ. ܓܒܪܐ ܩܡܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܕܐ ܫܡܗ. ܒܕܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܫܥܝܐ ܒܪܘܢܐ. ܐܝ ܥܕܢܐ ܕܝܗܘܐ ܫܪܬ ܠܡܣܝ، ܗܐ، ܫܢܬܐ ܕ41، ܓܘ ܒܠܕܝܒܘܣܬܘܩ ܝܗܘܐ. ܒܪܚܐ ܕܠܐ ܚܒܝܕܐ، ܐܝܟܐ ܒܝܠ، ܕܐܟܝ ܒܝܠ. ܢܘ، ܢܢܘܬܝ ܬܢܝܐ ܗܘܐ ܡܪܐ ܠܐ ܒܝܠ ܡܪܐ ܕܝܠ ܐܘ ܡܝܬܐ. ܒܠܟܐ ܐܣܐ ܕܐܡܪ ܝܫܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܝܬܠܗ ܝܠ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ، ܐܢ ܚܙܝ ܐܝ ܫܡܐ. ܢܘ، ܗܕܟ ܕܝܚ ܗܕܝܐ ܒܕܐ، ܡܢ ܗܘ ܟܘܒܐ ܕܘܩܢ ܟܬܚ ܣܕܘ ܡܝܟܐܝܠ، ܡܝܟܐܝܠ، ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ، ܡܪܐ ܓܘ ܟܝܟܓܘ، ܟܣܠܝ ܐܢܐ ܬܪܝ، ܚܕܐ ܙܘܓܐ، ܐܘܪܙܐ ܘܒܟܬܐ ܗܝܠܗ ܣܒܘܓܐ. ܒܘܟܪܐ ܗܘܐ ܒܣ ܕܘܓܡܐ. ܗܐ، ܡܪܐ ܒܚܡܡܘܢܝ ܕܘܓܡܐ ܗܘܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܐܝܫܥܝܐ. ܐܢܝ ܙܠܗ ܓܘ ܪܘܣܬ، ܐܢܝ ܓܘ ܪܘܣܬ ܚܝܝ ܗܘܐ. ܕܡܓܕ ܒܠܟܐ ܕܥܕܬܐ ܕܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕ ܐܕܝ ܢܢܘܬܝ ܠܒܢܝܐ ܝܗܘܐ. ܚܬܝ ܓܘ ܡܪܝܘܦܘܠ ܟܐ ܚܝܐ ܗܘܐ، ܐܝ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܛܘܪܠܩ ܒܚܝܐ. ܕܝܠ ܬܠܝܦܘܢ ܡܘܕܝ ܗܝܘܐ ܠܩܠܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܡܚܝܠܐ ܙܝܓܐ ܩܠܐ، ܢܘ، ܐܝ ܐܡܝܪܗ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܠܒܢܝܐ، ܓܘܪܢܝܐ ܝܢܐ، ܕܐܟܝ ܕܝܗܘܐ ܓܒܪܐ، ܡܪܐ ܚܠܛ ܠܝ. ܐܢܝ ܡܪܐ ܠܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܓܘܪ̈ܢܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܒܝܠ ܗܡܙܘܡܐ. ܒܟܬ ܐܘܦ ܐܢܝ ܫܡܘܥ ܝܕܥܝ ܢܢܘ ܕܐܟܝ ܒܫܡܘܥܝ. ܐܝ ܕܐܬ ܢܢܘ ܕܐܟܝ ܒܫܡܘܥܝ. ܥܠܝ ܡܢ ܚܡܐ ܣܕܢܪ. ܡܪܐ ܬܘܢ ܒܐܬܠܘܟܘܢ ܐܬܝ ܟܫܟܠܐ ܘܬܡܐ ܓܘ ܕܗܘ ܬܚܝܬܐ ܕܐܢܐ ܚܙܝܐ ܝܢܐ ܒܩܪܒܢܚ. ܗܐ، ܘܒܫܟܠܐ، ܫܟܠܘܟܘܢ ܩܕ ܡܚܙܚ ܠܗܘܢ ܘܒܫܟܠܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܗܐ، ܬܡܐ. ܟܡܐ ܕܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ، ܐܚܢܘܟܘܢ ܫܒܘܩ ܡܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܝܢ، ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܣܘܪ̈ܝܐ، ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ، ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܩܙܐܟ، ܕܚܝܢ̈ܐ ܕܐܗܐ ܪܓܝܘܢ ܕܝܢ، ܐܝܟܐ ܕܐܚܢܢ ܐܕܝܐ ܒܚܝܐ ܝܘܚ، ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܚܝܢ̈ܐ ܕܠܐܟܐ ܐܝܢܐ ܩܙܐܟ، ܘܐܝܬܠܗܘܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܘܐܢܝ ܐܝܬܠܗܘܢ ܡܪܕܘܬܐ ܓܢܝܗܝ. ܘܕܐܟܝ ܫܡܥ ܠܝ ܚܕ ܡܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܐܢܝ ܐܚܢܘܟܘܢ ܟܐ ܙܡܪܝܬܘܢ ܠܗ. ܐܕܝܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܙܚܡܬ، ܚܕ ܣܗܡܐ ܕܗܝ ܙܡܪܬܐ ܙܡܘܪܘܢ ܠܗ. ܘܒܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܫܡܥܝ ܠܗܘܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ، ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܩܙܐܟ. ܦܩܕܘܢ. Распрягайте, хлопці, коні, дай лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чернявая дівчина, саду ягоды рвала, Маруся, раз, два, три, калина чернявая дівчина, саду ягоды рвала. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ. ܕܡܓܕ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܕܦܩܬܐ ܕܩܕ ܒܕܘܝܕܐ ܠܗ ܥܡܘܟܘܢ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܘܟܪ̈ܢܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܕ ܗܘܓܝ ܠܘܟܘܢ، ܚܕܟܡܐ ܙܚܡܬ ܓܪܫ ܠܘܟܘܢ ܘܒܘܫܠܐ ܒܘܫܠ ܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܐ ܒܛܡܥܚ ܠܗ ܒܘܫܠܘܟܘܢ. ܕܡܓܕ ܚܝܢ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܚܘܡܝܘܢܐ ܟܠܗ ܥܕܬܐ ܕܓܢܗ، ܚܘܡܝܘܢܐ ܟܠܗ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܟܠܗ ܡܚܘܠܝܬܐ، ܪܒܐ ܚܕܟܡܐ ܠܐܟܐ ܡܬܐ ܣܘܪܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܒܩܨܐ ܪܡܐ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܚܘܒܘܟܘܢ ܘܩܐ ܟܠܗ ܨܦܝܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܥܒܕܝܬܘܢ. ܐܚܢܢ ܟܠ ܫܢܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܒܝܪܚܐ ܕܚܡܫܐ، ܐܢܝ 23، 24 ܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܦܣܬܝܒܠ ܒܫܡܐ ܕܚܘܒܐ. ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܕܪܘܣܝܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܒܓܡܥܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ. ܡܒܘܪܐ ܝܘܚ ܠܗ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܥܕܢܐ، ܪܒܐ ܪܒܐ. ܘܗܡܫܐ ܒܣܦܪܐ ܝܘܚ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܗܠ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܩܕ ܡܢܕܪܫ ܐܬܚ ܠܐܟܐ. ܕܡܓܕ ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܐܬܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ، ܨܦܝܝ ܒܬ ܩܒܠܝ ܠܘܟܘܢ، ܗܡܢܘܢ. ܪܒܐ ܣܘܕܢܬܐ ܡܬܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܒܪܝܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ، ܒܥܝܬܘܢ ܗܘܐ ܗܡܙܡܝܬܘܢ ܗܘܐ ܒܘܬ ܚܝܢ̈ܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܒܘܬ ܐܘܪܘܣܢܝܐ. ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܬܡܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܐ ܒܪܚܕܐ ܠܫܢܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ. ܨܦܝܝ. ܒܥܝܢ ܪܒܐ ܪܙܘܬܐ ܒܛܠܒܢ ܡܢ ܐܚܘܢܢ ܓܘܪܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ ܕܝܢܐ ܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܢ ܠܐܟܐ ܐܘܦܪܐ، ܚܝܘܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢܐ، ܪܒܐ ܪ̈ܚܡܢܐ ܝܢܐ، ܒܪ̈ܝܟܐ ܝܢܐ. ܚܕ ܗܡܙܡܢ ܒܥܝܢ ܬܢܝܢ ܠܫܢܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ. Я от лица всех наших односельчан, наших ассирийцев, которые проживают на российской земле, хочу поблагодарить наших старших братьев, русский народ, который принял нас здесь, дал нам землю, дал нам кров, хлеб. Поблагодарить их за это и пожелать, чтобы, у нас есть такая поговорка, чтобы хлеб у русского народа был всегда горячим, а вода была холодной. Большой и низкий поклон им. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܥܡܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܡܝܩܪܢܬܘܟܘܢ ܘܡܚܒܢܬܘܟܘܢ ܙܢܐ ܝܘܚܕܘܐ ܡܢ ܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ ܒܝܬ ܣܠܝܒܘܢ، ܚܢܡܝܬܘ ܡܝܩܪܬܐ ܠܘܒܐ، ܦܡܝܠܝܐ ܒܪܚܘ، ܡܝܩܪܬܐ ܙܢܐ ܣܕܘ، ܡܝܩܪܬܐ ܢܝܢܐ ܐܝܒܙܘܒܐ، ܒܪܬܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ ܐܡܝܢܐ، ܟܠܬܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܢܝܢܐ ܐܝܪܝܢܐ. ܢܚܦ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܗܡܙܡ ܠܗܘܢ، ܒܠܟܐ ܕܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܬ ܗܡܙܡܝ، ܐܝܬܠܢ ܗܒܝ ܩܕ ܒܬ ܗܡܙܡܝ. ܟܪܝܣܬܝܢܐ، ܢܒܫܬܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܢܝܢܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܨܦܝܝ ܝܘܡܐ ܩܕ ܗܘܝܬܘܢ ܡܘܥܒܪܢ ܥܡܘܟܘܢ. ܘܓܘ ܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܕܝܢ، ܚܕ ܥܕܢܐ ܕܐ ܣܘܕܢܬܐ ܙܡܪܬܐ ܙܡܪܝܬܘܢ، ܒܕܐܗܐ ܙܡܪܬܐ ܦܪܩܚ ܠܗ ܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܘܙ. ܚܢܘܟܐ، ܐܢܐ، ܐܬܘ ܓܘܪܝ ܠܒܘ ܦܝܫ، ܐܢܐ ܐܠܟܣܢܕܪܘܒܢܐ ܗܕܝܐ. ܐܠܟܣܢܕܪܘܒܢܐ. ܗܝ، ܐܪܒܥܐ ܫܡܐ ܐܠܟܣܢܕܪܘܒܢܐ ܗܕܝܐ. ܢܘ ܓܘ ܠܒܝ ܣܠܝܒܘܝܐ. ܕܘܙ، ܡܪܬܐ ܕܒܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ، ܓܘܪܐ ܕܒܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܒܪܗܡ. ܐܒܪܗܡ ܐܠܟܣܢܕܪܘܒ، ܐܒܪܗܡ ܡܝܟܐܝܠܘܒܝܟ ܐܠܟܣܢܕܪܘܒ. ܓܘܪܐ ܕܒܝܐ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܡܚܕܝ ܠܘܟܘܢ، ܗܡܫܐ ܒܝܬܘܟܘܢ ܗܘܐ ܡܠܝܐ، ܝܠ̈ܐ، ܒܢܬ̈ܐ، ܢܘܓ̈ܐ، ܐܪ̈ܚܐ، ܗܡܫܐ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ. ܚܠܘܬܐ ܗܘܝܐ ܓܘ ܒܝܬܘܟܘܢ، ܡܪܘܝܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ. ܐܢܐ ܗܐ، ܒܣܡܬܐ، ܠܐ ܕܪܩ ܡܪܘܝܬܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܟܘܢ. ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܟܘܢ، ܗܝ. ܘܢܘܓ̈ܐ، ܟܐ ܚܠܘܝ ܠܗܘܢ، ܐܒܪܗܡ، ܗܝ، ܟܐ ܚܠܘܝ ܠܗܘܢ ܙܡܪܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܐܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܩܕ ܐܕܝܐ ܒܙܡܪܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ. ܪܘܚܘܟܘܢ ܦܬܝܚܐ، ܥܠܡܐ ܚܘܒܢܐ، ܚܠܘܝ ܠܘܟܘܢ ܒܪܝܟܐ، ܙܘܕܐ ܫܘܬܪܢܐ. ܡܠܝܡܘܢ ܦܝܠܐ، ܚܡܪܐ ܒܚܠܝܘܬܐ، ܚܘܒܐ ܠܝܠܐ، ܫܬܝܡܘܢ ܒܚܠܝܘܬܐ. ܫܬܝܡܘܢ ܐܟܘܟܘܢ، ܛܘܦܘܢ ܩܢܟܝ، ܫܬܝܡܘܢ ܚܡܪܘܟܘܢ، ܚܘܒܐ ܕܢܒܝܐ. ܡܠܝܡܘܢ ܦܝܠܐ، ܚܡܪܐ ܒܚܠܝܘܬܐ، ܚܘܒܐ ܠܝܠܐ، ܫܬܝܡܘܢ ܚܠܝܘܬܐ. ܚܬܢܐ ܥܡ ܟܝܠܘܗ، ܦܬܝܚ ܠܗܘܢ ܕܝܡܝܢܝ، ܣܒܒ ܒܝܠܘܗ ܩܒܠ ܚܘܒܝ. ܡܠܝܡܘܢ ܦܝܠܐ، ܚܡܪܐ ܒܚܠܝܘܬܐ، ܚܘܒܐ ܠܝܠܐ، ܫܬܝܡܘܢ ܚܠܝܘܬܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܪܝܟܐ، ܒܘܪܟܐ ܐܚܬܘܟܘܢ، ܡܥܡܕܐ ܦܬܝܚܐ، ܫܬܐ ܚܘܒܘܟܘܢ. ܡܠܝܡܘܢ ܦܝܠܐ، ܚܡܪܐ ܒܚܠܝܘܬܐ، ܚܘܒܐ ܠܝܠܐ، ܫܬܝܡܘܢ ܚܠܝܘܬܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܡܫܐ ܫܬܝ ܚܡܪܐ ܒܚܠܝܘܬܐ. ܗܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܚܝܬܘܢ. شوفي، شفت شوفي، ما شنتها. 40, 21 у меня было. Ой, ܐܠܗܐ، ܓܝܠ ܒܪܬܐ. Валерия, поедет ничего? ܨܠܝܒܐ ܕܡܢܝ ܝܠܗ، ܡܝܩܪܬܐ ܝܒܓܢܝܐ؟ ܨܠܝܒܐ ܕܣܒܘܢܐ ܕܓܒܪܝ. ܗܐ. ܐܢܕܪܝܘܣ ܐܠܟܣܢܕܪ. ܗܐ. ܒܒܐ ܕܚܡܝܢܝ. ܗܐ. ܡܝܟܐܝܠ ܐܠܟܣܢܕܪ. ܐܗܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܝܠܗ. ܗܐ. ܐܢܝ ܡܘܝܢܐ، ܫܡܫܐ ܗܘܐ. ܗܐ. ܝܕܥܢ ܕܝܗܘܐ ܐܢܫܐ ܒܡܝܐ، ܥܡ ܩܫܐ، ܐܝ ܙܡܪ ܗܘܐ، ܐܝ ܩܪܝ ܗܘܐ. ܗܐ. ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܡܝܬܢܚ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ. ܐܘܐ ܨܠܝܒܐ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܐܢܐ ܓܒܪܝ، ܐܝ ܡܬܝ ܗܘܐ ܓܘ ܩܡܚܐ. ܗܐ، ܗܐ. ܩܕ ܠܐ ܢܟܠܝ ܗܘܐ، ܗܐ، ܠܐ. ܠܚܡܐ ܟܐ ܦܝܬ. ܐܝ ܥܕܢܐ ܕܝܚ ܗܘܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܬܡܐ، ܐܢܐ ܩܡ ܫܩܠܢ ܠܚܡܐ، ܩܡ ܚܡܝܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܫܘܠܐ ܥܒܝܕܬܘܢ، ܪܒܐ ܛܝܡܢܐ ܡܢܕܝ ܝܠܗ. ܗܐ. ܐܬ ܗܝܟ ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ ܩܕ ܚܘܡܝܬܘܢ ܗܠ ܐܕܝܐ. ܗܐ، ܐܬܐ ܟܟ ܪܝܚܐ ܕܐܬܪܐ ܒܫܩܠܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܨܠܝܒܐ، ܪܝܚܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܘܐ ܕܐ، ܐܝܐ ܕܐܟ ܕܐܬܐ ܣܒܘܢܝ ܝܠܗ. ܣܒܘܢܝ ܣܢܕܘ ܣܠܝܒܘܝܐ. ܐܝ ܕܐ ܚܘܡܝܘܟ. ܐܬ ܡܪܬ ܘܚ ܚܢܢܕܬ. ܐܝܐ، ܗܐ. ܚܕܬܐ ܟܐ ܡܬܚܐ ܚܘ ܪܝܫܐ ܕܝܠܐ ܣܘܪܐ. ܗܐ. ܕܝܠܐ ܣܘܪܐ. ܟܐ ܡܬܚܐ ܚܘ ܪܝܫܐ. ܘܕܝܐ ܡܚܙܝܢܐ. ܬܟܬܠܗ. ܐܗܐ ܕܐ ܡܘܝܘܢܐ ܡܢ ܬܡܐ. ܗܐ، ܐܝܐ ܕܐ ܡܢ ܡܠܐ ܠܐܟܐ ܣܒܘܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܡܒܝܘܢܐ، ܗܐ؟ ܡܒܝܘܢܐ. ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ. ܚܙܝܬܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܒܝܕ ܕܓܢܗ. ܗܐ. ܠܐ ܝܢܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܕܐܗܐ ܡܘܕܝ ܠܐܟܐ ܟܬܝܒܐ. ܗܐ. ܓܘܪܬܐ ܚܕܬܐ ܟܣ ܡܡܘܢܝ ܝܠܗ، ܗܕܝܐ ܟܣ ܒܪܘܢܐ ܕܡܡܘܢܝ ܝܠܗ ܓܘ ܣܢܟܬ ܦܝܬܪܒܘܪܓ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘ؟ ܓܘ ܕܐܢܝ ܚܘܡܝܬܘܢ ܝܡܝ ܝܗܒܠܗ ܩܬܝ، ܟܐܦܐ ܕܦܪ ܛܪܟܝܢܘܣ ܝܠܗ. ܗܐ. ܡܢ ܩܒܪܐ ܕܦܪ ܛܪܟܝܢܘܣ، ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܕܝܢܐ ܦܪܡܘܝܐ ܦܢܬܝܠܝܡܢ. ܗܐ. Святой Пантелеймон. ܗܐ. ܟܝ ܐܘܐ ܡܝܟܐ. ܐܘܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܐ ܢܢܘܢ ܕܝܡܘܬ ܠܗ، ܗܠܡ ܕܝܡܘ ܗܘܐ ܕܢܢܘ ܗܘܐ ܡܢ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܗܕܝܐ ܡܚܙܝܢ، ܦܝܫܢ ܟܘܬ ܡܪܝ ܗܘܐ ܐܢܫܐ ܩܢܝܢܐ ܐܝܬ ܕܝܗܘܐ ܟܣܠܝ. ܗܐ. ܐܝܬ ܕܝܗܘܐ ܡܝ̈ܐ، ܐܝ ܨܠܝܒܐ ܨܠܘܒܐ. Вот это ещё ܐܢܝ ܣܝܪ̈ܐ، ܐܢܐ ܟܠ ܓܘܠ ܚܘܡܝܬܐ ܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܪܦܘܐ. ܗܐ. ܚܕܐ ܓܗܐ ܡܢ ܦܠܘܐ ܓܘ، ܐܬܐ، ܓܘ ܒܝܬܐ. ܗܐ. ܠܐ ܗܘܐ ܡܨܝܐ ܡܫܟܘܚܐ. ܐܝܕܢ ܟܢܫ ܠܗܘܢ ܐܪܥܐ. ܐܝܕܢ ܐܦܠܝ ܠܐ ܗܘܐ. ܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܬܪܝ ܟܐܦ̈ܐ. ܐܝ ܩܫܐ ܡܪܩܠܐ ܠܐ ܝܠܗ، ܫܘܩܘܢ ܠܐ ܬܪܒܢܬܐ، ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܘܕܐ ܐܕ ܐܝܡܢ. ܗܕܝܐ ܦܝܫܢ ܗܕܟܐ ܣܘܪ ܣܘܪ. Бабушка ܨܠܝܒܐ ܨܠܘܒܐ، ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܡܬܒܐ ܠܗ. ܟܐ ܨܠܝܒܐ ܨܠܘܒܐ، уже ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝܐ. ܗܐ. ܟܘܬ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܝܗܘܐ، ܒܚܙܝܬܐ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܦܘܣܦܘܣ уже. ܗܐ، ܗܐ، ܗܐ. ܐܕܝܐ ܒܙܕܢܐ ܚܫܬܐ ܠܗ ܩܬܠܡܢ، ܠܐܟܐ. ܚܫܬܐ ܠܗ. ܗܝ ܕܘܢܐ، ܡܬܢܘܢ ܗܕܟܐ ܪܫ ܐܝܕܝ. ܒܪܩܐ ܬܦܝܢܐ. ܐܝ ܕܚܣܦܝ ܡܒܝܢܝ. ܗܐ. ܗܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܫܐ، ܩܐ ܐܢܫܐ ܒܝܗܒܐ ܗܘܐ ܐܢ ܡܝ̈ܐ، ܗܐ. ܩܐ ܩܢܝܢܐ ܒܫܩܠܐ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܫܐ ܒܣܡܐ ܗܘܐ، ܐܝ ܩܢܝܢܐ ܒܣܡܐ ܗܘܐ. ܝܠܗ ܗܐ. ܐܗܐ ܡܢܘܝܬܐ ܗܘܐ. ܗܕܟܐ ܗܡܢܬܐ ܕܦܪܢ ܗܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܗܐ. ܥܕܢܐ. ܗܐ، вот мама ܥܕܢܐ уже ܡܪܝܬܐ ܗܘܐ ܡܪܐ ܫܩܠܐ ܐܬ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܓܘ ܕܐܝܐ، ܗܐ. ܦܝܫܐ ܓܘ ܕܐܝܐ. ܕܐܟܝ ܡܪܐ. ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܗܐ، ܗܐ. ܓܘ ܒܝܬܐ ܝܢܐ، ܗܐ، ܓܘ ܒܝܬܐ ܣܠܝܒܘܝܐ، ܚܘܫ ܬܗܘܝ ܟܣܠܐ ܚܕ ܒܪܗܒܬܐ. Даже ܐܢܐ ܓܘܠ ܠܐ ܝܢܐ ܪܦܘܐ. ܗܐ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܢܢܝ. ܕܐܟܝ ܝܢܐ، ܗܐ. ܗܐ، ܢܢܝ. ܒܬ ܗܕܟܐ ܥܒܕܚ ܡܝ̈ܐ، ܨܠܘܚ ܨܠܘܒܐ، ܐܝ ܒܫܬܝܚ ܒܚܠܘܢܚ ܦܬܢ، ܐܝܢܐ ܕܝܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܡܪܥܐ. ܗܐ. ܗܐ. ܒܒܐ ܕܣܢܕܘ. ܒܪܘܢܐ ܕܣܢܕܘ. ܠܐ، ܡܡܘܢܐ ܕܣܢܕܘ، ܒܒܐ ܡܡܘܢܐ ܕܣܢܕܘ. ܣܢܕܘ، ܗܐ، ܚܬܢܐ، ܣܒܘܢܝ тоже ܣܢܕܘ، поэтому ܣܒܘܢܝ. А я общался с Санду. ܣܢܕܘ، ܒܝ как раз ܦܝ ܣܒܝ ܘܐܝ ܐܪܢ ܬܪܝ. ܡܡܘܢܝ ܠܐܟܐ ܗܘܐ، ܗܐ، ܒܪܝܠܗ. ܡܡܘܢܝ ܡܚܝ ܬܠܓܪܡܐ ܩܐ ܫܡܘ ܡܬܝ. ܣܢܕܘ، ܫܡܘ ܣܢܕܘ ܡܬܝ. ܗܐ، ܣܢܕܘ это вот ܒܪܘܢܐ ܡܡܘܢܝ. Евгения, ܐܢ ܐܗܐ ܫܫܠܬ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܗܐ ܫܟܠܐ ܕܣܒܘܢܐ ܕܐܝܢܢܐ ܕܓܒܪܐ. ܗܐ. ܐܠܟܣܢܕܪ ܐܢܕܪܝܘܣ. ܗܐ. ܝܐ ܐܠܟܣܢܕܪ ܒܪܟܐ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܢܐ ܬܝܢܐ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ، ܡܢ ܩܪܣ، ܡܢ ܣܡܘܐ ܕܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܪܒܐ ܥܬܝܩܐ ܫܟܠܐ ܝܠܗ. ܗܐ. ܓܪܝܫܘܢܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܣܢܬ ܦܝܬܪܣܒܘܪܓ. ܣܢܬ ܦܝܬܪܣܒܘܪܓ، ܠܢܝܢܓܪܕ. ܡܕܝܢܬܐ ܕܠܢܝܢܓܪܕ. ܕܘܠܗ ܠܚܕ ܟܬܒܬܐ ܝܠܗ ܠܢܝܢܓܪܕ، ܐܕܝ ܣܢܬ ܦܝܬܪܣܒܘܪܓ. ܡܡܘܢܝ ܐܘ ܟܬܒܬܐ ܕܗܘܐ، ܐܢܐ ܟܠ ܦܘܪܬܪܝܬ ܡܡܘܢܝ ܥܒܝܕܐ ܠܗ. ܐܢܝ ܡܢܝ ܝܢܐ؟ ܐܗܐ. ܐܗܐ ܢܢܘܢܬܝ ܝܠܗ، ܝܡܐ ܕܒܒܝ ܝܠܗ، ܝܢܝܪ. ܗܐ. ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܚܕ ܡܢܝ ܝܢܐ؟ ܐܘܐ ܣܒܘܢܝ. ܗܐ. ܒܒܐ ܕܒܒܝ، ܣܢܕܘ. ܣܢܕܘ. ܒܘܬ ܐܘ ܡܢ ܬܘܚܡܐ ܕܒܒܘܢ ܗܘܐ. ܗܐ. ܐܗܐ ܡܡܘܢܝ ܓܘܪܐ ܗܘܐ، ܐܘ ܪܒܐ ܗܘܐ، ܕܫܪܐ ܠܐ ܩܡ ܠܒܠܝ. ܗܐ. Он добровольно. ܗܐ. ܝܥܢܝ ܚܝܫܐ ܝܢܐ ܚܝܫܐ ܦܠܫܐ؟ И пропал без вести، ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܒܝܕܐ، ܬܠܝܩܐ ܝܠܗ. ܗܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܒܝܕܐ، ܐܗܐ ܡܡܘܢܝ، ܐܘܐ ܒܒܝ ܝܠܗ. ܗܐ. Сливоев Николай. ܐܘܐ Сливоев Степан، ܡܡܘܢܝ. ܐܘܐ ܐܘ ܙܥܘܪܐ ܡܡܘܢܝ، Сливоев Иван. ܐܢܝ ܫܟܠ̈ܐ ܟܠܗ ܓܪܝܫܐ ܝܢܐ ܥܕܢܐ ܕܦܠܫܐ، ܝܢ ܡܢ ܒܬܪ ܦܠܫܐ، ܗܐ؟ ܐܘܐ ܡܡܘܢܝ ܠܐ ܢܦܠ ܓܘ ܦܠܫܐ. ܐܘܐ ܡܡܘܢܝ и ܒܒܝ، и ܐܘܐ ܡܡܘܢܝ ܓܘ ܦܠܫܐ ܝܢܐ. ܗܐ. ܒܣ ܡܓܢܘܟܘܢ ܚܘܡܝܬܘܢ ܐܢܝ ܥܬܝܩܐ ܫܟܠ̈ܐ؟ ܗܐ، ну، ܣܒܘܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܦܘܪܬܪܝܬ ܬܒܝܪܐ ܠܫܘܫܐ ܠܐ ܝܢܐ ܥܒܝܕܐ، ܐܕܡ ܡܪܫܘܡܢܐ. ܗܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܟܠܐ ܟܣ ܣܒܘܢܝ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܪܐ ܡܘܝܗܒܐ. ܗܐ. И ܡܡܘܢܝ ܐܝܘܢ. ܗܐ. ܐܘ ܟܠ ܐܢܝ ܦܘܪܬܪܝܬ ܟܠ ܐܘ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܕܒܠܐ، ܦܪܣ ܗܘܐ ܓܘ фотоателье. ܪܒܐ ܣܘܕܢ̈ܐ ܕܒܝܕܐ ܝܠܗ. ܐܠܒܘܡ ܟܠ ܐܒܕ ܟܬܒܬܐ ܕܒܐ ܟܠ ܐܘܪܡܝܐ ܦܘܪܬܪܝܬ ܝܗܒܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܬܘ، ܐܘ ܐܝܡܢ ܐܘ ܝܗܘܐ ܢܒܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܫܟܠ̈ܐ. ܫܕܪ ܗܘܐ ܩܐ ܟܠ. ܗܕܐ ܗܕܟܐ ܬܡܐ ܝܕܝ. ܐܟܐ ܝܠܗ ܣܒܘܢܝ ܝܠܗ. Ну، ܬܒܝܪܬܐ ܝܠܗ، ну. ܗܐ. ܚܘܡܝܘܟ ܕܐܟܝ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܒܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܒܓܪܡܐ، ܒܟܢܐ؟ ܐܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ Фарфор. ܗܐ. Японский фарфор ܝܠܗ. ܗܐ. ܐܝܐ ܗܕܝܐ уже ܓܢܢ ܥܒܝܕܘܟ пластмассовая، ܬܒܝܪܬܐ ܝܠܗ. ܗܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܬܙܒܝ ܐܢܝ ܓܘ ܠܢܝܢܓܪܕ ܝܠܗ. ܐܝܐ ܕܐ ܣܒܘܢܝ ܝܠܗ، ܣܢܕܘ، память. ܗܐ. ܐܝ ܫܩܠ ܗܘܐ ܠܗ ܫܝܣ ܥܡ ܓܢܘ ܐܟܐ ܚܡܛܐ ܘܓܕܠܗ. ܗܐ. ܐܝܐ ܕܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܝܠܗ. ܡܢ، ܫܡܐ ܣܘܕܢ. ܡܢ ܟܝܣ ܝܠܗ ܒܬ. ܗܐ. ܗܕܝܐ ܬܢܬ ܥܒܝܕܘܢ ܠܐ، ܗܕܟ ܝܠܗ. ܡܒܪܘܟ ܝܠܗ، ܗܐ. ܡܒܪܘܟ، ܗܐ. ܒܣ ܡܓܢܘܟܘܢ ܚܘܡܝܬܘܢ ܟܠܗ؟ ܗܐ. Память хоть какая-то ܬܗܘܝ ܟܣܠܗ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ.